بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша ду шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе дувцаргда-кх овлияий дозал. Иштта мехкахоша хьадайта цхьацца хаттарашта жоп лургда вай. ХӀаьта цу юкъера кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Буро-КӀовра имам Дудургнаькъан Муса. Муса, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Муса, хьалхара хаттар дар-кх мехкахоша хьадайта, овлияий дозал лаьца дувца вайна, хьоахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Овлияаш яхараш АллахӀа ший гаргара нах ба аьнна хьоахабаьб-кх. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. АллахӀа ший сий долча Къуръан тӀа овлияаш беза хилар а, уж малаш ба а хьоахабу Дала. Шоана дӀахо йоах Дала овлияаш, ший овлияаш, ший гаргара нах. Уж фу нах ба аьлча, царна тӀехьа кхерам хургбац, кхыболча наха кхерам болча хана. Царна гӀайгӀа хургьяц царга, гӀайгӀане а хургбац уж. АллахӀа даькъала баь нах ба уж. Уж малаш ба аьлча, АллахӀа куц ду цар: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Иман дилла дизза кхоачаш, теша везаш дола, АллахӀах дизза теша а тийша, тешар дизза долаш, АллахӀах кхера безача беса кхера а кхераш, дуне юхадаьккха, къематденга тайжа болаш, АллахӀ раьза хилар харжа болаш бола нах ба уж. ТӀаккха уж нах ба йоах Дала ший гаргара нах, овлияаш. ТӀаккха овлияъ яхар, вали яхаш долча дешах да из. Даьла вали яхар да из. ТӀаккха тафсир тохаш, цар уж мишта белгалбу аьлча, ансаруддин ба уж. Даьла гӀончий ба уж, АллахӀа дина гӀо деш нах ба уж. ТӀаккха АллахӀа дин доаржадеш, цу АллахӀа дина тӀехьа нах тӀабехаш, нах нийсбу цар. Царца нийслу. ТӀаккха Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хаьттад овлияаш малаш ба аьнна. Пайхамара дийцад-кх из, صلى الله عليه وسلم, СаӀид ибн Джубайр яхаш вола саг ва, رضي الله عنه. Пайхамарга хаьттар йоах, овлияаш малаш ба аьнна, мишта да цар куц аьлча. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: الذين إذا رؤوا ذكر الله برؤيتهم. Уж овлияъ яхар малув аьлча, царех саг хьабӀаргавайначул тӀехьагӀа адамашта Даьла дагавохийташ бола нах ба уж. Даьла дагавох, царна дӀабӀарахьежарца АллахӀ дагавохаш хилча, уж Даьла гаргара нах ба уж. Даьла дин дагадохийташ, нах царца нийслуш, иманах бизза нах ба уж. ТӀаккха иштта куц оттадаьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, овлияах. ТӀаккха уж овлияъ, уж муршидаш хиннаб. МоллагӀа волаш вола Даьла гаргара саг овлияъ ма вий, эггара лохагӀдар малагӀа да дарча, царех саг бусалба волаш, хьона из хьабӀаргавайча, бусалба сага дега Даьла дагавохийташ хилча, из овлияъ ва йоах Ӏаламнаха. Овлияъий шоай караматаш АллахӀа гарга даржаш ма дий цар хӀаране. ТӀаккха уж овлияъий цар караматаш батӀини Ӏилмангахьа я. Вай тӀатужар, вай Ӏамал яр захӀири Ӏилманца ма, гучахь Ӏилманца да вай. Дала вайга хоаттадар из да. ДӀахо къайленашкахьа, кӀоаргача хӀамашкахьа чу аха аьнна вайна тӀадилла дац. Цудухьа из наькъаш долга хо а ховш саго цу овлияъий бехк а, уж овлияаш хилар а, уж АллахӀа гаргара нах хилар а, из хьабакъде деза саго, дог тешаде деза цо, цар даькъах. А муршидаш уж хилча, нах нийсбеш, ший-ший заманга, Дала ший-ший заманга, заман чухь овлияаш ахийтаб Дала, хьаштага хьежжа адамаш царца нийслу болаш. Уж овлияаш тхьовра вай сиратага вай хьажача, тарихага хьажача, Ӏаламнаха яздаь долаш дола. Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀаваьнначул тӀехьагӀа тӀехьа тӀабоагӀа пайхамарашта юкъе эзар-эзар шераш, итт къурун, итт къурун яхар, АллахӀа хов-кх из, Ӏаламнаха цох 100 шера йола цхьа век е 1000 шера хила тарлуш я йоах из цхьа къурун аьлча, цу заман чухь вай. Иззал пайхамарашта юкъе, иззал йоккха зама йоагӀаш хилча юкъе нах юха керастал тӀа ухаш, АллахӀа ший овлияаш гучабоахаш, царца цхьана нах юха нийслуш, уж овлияаш дӀабаларца юха керастал тӀа ухаш, иштта хӀама денадий адам. Цудухьа Дала ший, шоашца цхьана нах нийсбе аьнна муршидаш ба уж. Цудухьа нах царна тӀехьабарзаш хиннаб, царца нийслуш хиннаб. Царех устаз аьле а цӀи йоаккхаш, иштта уж ба овлияаш. ХӀанз, Муса, тӀаккха хӀанз аз из хаттар санна из даьдар аьлча, Дала Къуръан чу пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из миссел овлияаш беза бийца хилча, хӀанз цхьацца да телефонаш кховдаш, цхьацца ловзал леладу-кх нах, харцача наькъа тӀа шоашта белама, из сага сурт Ӏочуоттаде, овлияъ вале, молла саг вале, цунна цхьацца ловзал леладеш. ХӀанз из мел харц да, из белгалде вай. Из, Дала лорадолда вай, кхардар да. ТӀаккха хьалха дӀабаха пайхамарех а, ший заман чухь Даьла дина моастагӀий мара кхы кхарда бац. Иман дилла волаш вола бусалба саг, Даьла лай, цхьаккха иман диллача сагах кхардаргвац, хӀана аьлча Къуръана мутӀахьа хургва из АллахӀа яхачун. Белггала Дала из кхардар, кхарда йиш ца хилар хьабелгалдоаккх. Дала Къуръан чухь йоах: «يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم». Нах нахах кхарда ма кхардалба, йоах Дала. «عسى أن يكونوا خيرا منهم». Уж хьо дӀакхардаш бараш, цу кхардаш волчул ше дика а хеташ, ше нийсвенна а хеташ, ше нийса наькъа тӀа латташ санна а хеташ, кхычарех из кхардаш вале, ше товжа а хеташ. Из дӀакхардаш вар, из кӀалхарвар, цул дикагӀа волаш хила тарлу, йоах Дала. «ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن». Кхалнах кхалнахах ма кхардалба, йоах Дала, Ӏа белгалду из. Уж дӀакхардаш бараш, уж кӀалхарбараш, ераш дӀакхардаш бараш, укх кхардачарел дикагӀа хила тарлу, йоах Дала. Цудухьа нахӀий да цунгахь, саг кхардар яхар, бусалба саг бусалба сагах кхардар, тӀаккха овлияах, Даьла лай болаш болча нахах, цӀена болаш болча нахах кхардар, из-м геттара шога ба цун болх, Дала царна Ӏазап лургдолаш хилар. Кхыдола аяташкахь Дала, зулам ду нах ба уж. Бусалба сагах кхардаш вола саг нагахь тоба деш веце, ший бусалба сагах кхардача, молла волаш вола, из зулам деча наькъа тӀа латташ ва, цо тоба даь мел доацаш. Зулам деча наькъа тӀа из дӀакхалхача, декъаза ваьнна дӀакхалхаш ва из. АллахӀа Ӏазап лургдолаш ва из. ТӀаккха цхьаькха пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «بحسب امرئ من شر أن يحقر أخاه مسلما». Саг воча хӀаман тӀа зулам деш хилар хьабакъ хулаш да-кх цу сагах, цхьаннех кхарда из бусалба сагах кхардачох. Зулама наькъа тӀа латташ ва из, зуламхо ва из, йоах Дала. Цудухьа сагах кхардар яхар чӀоагӀа ирча болх ба. ТӀаккха овлияах сагах кхардар, из къудси дола хьадисагахь пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш, Даьла къамаьл хьадоаладу пайхамаро: «من عادى لي وليا فقد آذنت له بالحرب». Са велех, са овлияаш сагах кхарда вола сага тӀом кхайкабаь ва со, йоах Дала. ТӀаккха Дала тӀом кхайкабаь ва со цунна яхаш хилча, Даьла моастагӀа хилар белгало ма йий из, Дала цунна Ӏазап лургда, Дала из эша вергва, из сийза воаккхаргва, сиха цу балхах юхаваьнна, тоба а даь, АллахӀагара цо гешт дар ца дийхе. ХӀанз Ӏа тӀа хетташ долча хаттарах белгалонаш адамашта юкъе йолаш ма йий. Или сага ший нийса наькъа тӀа латташ, ший нийсвенна мотташ кхычарех кхардаш хул, шийна ца ховр дувцаш хул дукха нах. Кхардаш боацараш а, уж овлияаш дукха безарца, шоллагӀа йола оагӀув а, нах кхарда болча бесса къамаьлаш деш хул. Овлияаш даь доацаш дола, царна де том боацаш дола хӀама, Ӏилманца вай из дистача, царгара да яхаш а къамаьлаш а. Овлияаш дукха безарца, царца лерхӀам бер духьа хӀаьта а саг соввоал. ТӀаккха царна тӀа харцо тӀакхоллар, из декъаза валар да. ХӀана аьлча овлияаш Дала а пайхамара аьнна доацар, АллахӀагареи, цо вайтача пайхамарагареи, صلى الله عليه وسلم, доацаш дола хӀама царгара хиннадац, цар ала бокъо а хиннаяц, е цар аьннадац. ТӀаккха цар аьнна доацаш дола хӀама дийцад яхаш хилча, кхераме болх ба из. Пайхамаро мишта аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». ЛоӀаме волаш шийна тӀа харцо тӀакхелла саго жожагӀатен чу шийна моттиг нийсъяйла цо. ЖожагӀатен чу моттиг йолаш я цун яха маӀан да цун. ТӀаккха «ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب». АллахӀа тӀа харцо тӀакхоллаш волчул тӀехьа зулам деш вар малув, йоах АллахӀо, цхьаккха вац, йоах, цул доккха зулам дац. ТӀаккха хьажал, овлияй никъ малагӀа ба? Овлияшкара хьадена мел долаш дола хӀама Дала аьнна пайхамарагара даре мара дац, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дингахьа долаш дола хӀама да, овлияшта харцо тӀакхоллаш вола саг, АллахӀа харцо тӀакхоллаш вола саг хул цох, пайхамара харцо тӀакхоллаш вола саг хул цох. ТӀаккха шоашта ца ховр адамо ца дийцача бакъахьа да. «ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا», ма йоахий Дала. Хьайна ца ховр ма алалахь, хьа дог, хьа бӀарг, хазар, Ӏа дӀадеш дола къамаьл, Ӏа дег чу хьулъеш йола ирча уйлаш, Дала хоаттаргдолаш да хьога ше дола хӀама. КӀалхарваргвац, хьа мел даьча хӀамах а, багах дӀа мел аьнна дешах а АллахӀо вайга хоаттаргдолаш хилар, из хьааьнна латташ да. Цудухьа эггара хьалха овлиях, сагах кхардаш волаш вола саг декъаза ваьннача наькъа тӀа латт. Сиха тоба а даь, юха ца воале, зулам дича, декъаза ваьннача наькъа тӀа латташ ва из. Из кхераме болх ба. Дала лорадолда вай. ТӀаккха шоашта ца ховр дувца а дувцаш, цу овлияех нах кхардаш болаш дола, царгара доацаш дола къамаьл дувцараш а, уж а харцача зулама наькъа тӀа латташ ба. Уж санна ба уж, цхьатарра ба уж. Дала лорадолда вай царех. Цудухьа саг, масала, цу овлияех караматех цхьа ца кхеташ хул, хье ца кхете, ца кхеттача Ӏе, والله أعلم. АллахӀага бита из болх, АллахӀа хов из. Цхьа явно дина духьал доагӀаш дола хӀама дий, масала, белггала дина духьал доагӀаш дола хӀама да царгара яхе, из къоабал ца дар, ца тешар хьай болх бахь. ХӀана аьлча, доацаш долча хӀамах теша бокъо ма ченнай вайна Дала. Цудухьа цо из да дац хала Ӏилма хила деза сагага. Цудухьа Ӏилма дизза деце, шортига цхьаккха ца дувцаш Ӏийча бакъахьа ва саг. Ӏилма деце, ший шек вале къамаьла. Шек вале, ца дича бакъахьа. Дас хабарку, Муса, хӀанз вай из овлияй дозал, из хьоадаь долаш, тӀаккха царех доацаш цхьацца тайпара хаттараш дар вайга мехкахоша ихта. ХӀанз къаьстта хӀанз ах дӀадоладора царна нах, цонаш хьакъ сагот хул-кх. ХӀанз е хаттар цудухьа дайтадар вайга, эре ара уж ду лаьтта, масала, дин дар цхьан саго хӀара шера хьекхаш цунна яле, масала, из мишта хул, бусалба дина мишта да из, из белгалде вайна. Тахан цу тайпара хӀанз хьукмаш дий, лаьтта дийна дар яхаш дола хьукам шариӀате белгала хьайоагӀаш оагӀув я цига белгала. ТӀаккха хьо ваха моттиге, мохк, хьа кара долаш дола хӀама Ӏа теркалдича, хӀара нахага хьежжа, цу мехкара Ӏаламнаха белгалъяьккхе, цох кийча жоп хул Ӏаламнаха. Из эре ара улла моттиг дийна яр яхаш дола хӀама тахан из вай мехка соцаш хьукам дац. ХӀана аьлча, уллаш дола лаьтташ цхьацца юрташца, доазонца хоттаденна да. Хоттаденна да. Да. Цул совгӀа цхьа контроль йолаш, цхьа низама кӀалдолаш да уж. Да. Ӏаьдала оагӀорахьа лораеш. Ӏаьдала. Тахан вай дӀатӀаваьнна саго, е лаьтта са да аьнна, из моттиг хьабелгалъяьккха, хьацӀенъяь аз, лелаю ер 10 шу хьалха дийнахьа цо оале, цӀена яц из. Кхы вола саг тӀавена, цо цига чу дакъа лаьцача, из дӀаваккха бокъо йолаш вац из. ХӀаьта вайцига тахан латташ да-кх из Ӏадат яха. Ӏадат да, теркал ма дой дингахьа. Зулам ца хилийта, нах зулама чу ца ахийта, цхьа маслахьат хилийта. Цу Ӏадат хинна латташ хӀама да из, оаха леладу 10 шу да, 15 шу да, оаха юкъера утаргаш, гаьнаш, хӀамаш дӀаяьха, кхера дӀабаьккха, иштта трактор хӀама дӀатӀаяьлча, тоадаьд лаьтташ, оаха леладу ер. Из леладой ший доацилга ха а ховш, ший собственность йоацилга ха а ховш леладе деза цо из. Масала, каьхат долаш, тешаме, юртага гӀолла даьнна, тӀаккха ший по инстанции кхы а лакхадаьнна хургда-кх из каьхат. Хургда. Каьхат долаш саг тӀавеча, из лаьтта бокъо йолчунга хулаш хьукам латт вай мехка соцаде. ХӀана аьлча, маслахьат да из. ДӀахо, бакъдар аьлча, тахан Аллахь цу юртаца вувзавенна воацаш, цхьаккха тайпара юртаца, е юртдаьна, администраци кулгалхо, цунга гӀолла хила ма дезий, е цхьа комисси хул, депутаташ хиле, царна ховш хӀама доацаш, Ӏо лакхера цхьанахьара каьхат дӀа а деле, дӀаоттаве саг хьавайта наьха юрташка. Из харцахьа да чӀоагӀа. Из каьхат дӀателаш вола саг вий, цо зулам ду цо, хӀана аьлча, наха юкъе зуламхо ва из. Укхаза да хьона цу балха, цу лаьтта дӀаоттаве саг хул, по земельным вопросам хул, кхыдар хул. Юрта ха а ховш, цу юрта вахаш вола имама а ховш, масала. Цу юрта хьахержа йола комисси, вай ваха саг, ваха аьнна лаьтта луш дале, цу юрта ди хьашт долаш, ваха а, бу вала а, Ӏаха а, из лаьтта хьа ца кхоачаш, аьттув боацаш, дукха нах баха хӀара юрташка. Бакъда цхьа таро йолаш, аьттув болаш вола саг дӀа лакхера ший аьттув баларах, каьхат дахьаш Ӏатаве, лаьтта са да аьле да. Вот, из зулам да, из харцо я, из цу тайпара бокъо яц. ХӀама леладе сага. Дас хабарку, Муса, тӀаккха аргӀанара хаттар дар кхы хӀанз, га дӀайоагӀар бусалба динга мел деза лаьрхӀад, мел маьл болаш да, къаьстта сом хулаш га дӀайоагӀар, наха пайда хургболаш. Гаьна дӀайоагӀари, лаьтта ялат дӀадери, из Ӏаламнах соцамагахьа суннат да аьнна латташ да, суннат да из. Суннат да. ХӀана аьлча, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из га дӀайоагӀараи, лаьтта дӀадераи, ялат пайда эцараи нах сутара беш хиннаб. Пайхамара хьадис да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ما من مسلم يغرس غرسا إلا كان ما أكل منه له صدقة», яхад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьа бусалба саг вац шоана гаьна дӀайоагӀаш вола. Цо дӀайийгӀа гаьна тӀа цох сом хьа а лата, сом хьатӀабаьлча, цу тӀара диа долаш долча, моллагӀа долаш дола кӀезига дакъа цу тӀара дуи, цунна маьл хулаш мара. Из гаьна дӀайийгӀача. ДӀайийгӀача сага. «وما سرق منه إلا له صدقة». Цу тӀара лочкъадой, кхыметтел, цунна маьл хулаш мара дац, яхад Пайхамара. Цо дӀайийгӀа гаьна тӀара лочкъадой, лочкъадар му ма дий, хӀаьта а цунна маьл хургба, яхад Пайхамара. «ولا يرزعه إلا كان له صدقة». Цу тӀера хӀама, цу гаьна тӀара, цу сома тӀара хӀама эшадаь дац, из дӀайийгӀачоа маьл хулаш мара. ТӀаккха цу хьадисагахьа кхы а риваяташ даьхкад, тайп-тайпара болаш бола, башха болаш бола. Наха хьадийца ма дий из хьадис. ТӀаккха цу тӀара оалхазаро хӀама дуи, валлахӀи, адамо цо дуи, оалхазаро дуи, цу тӀара лочкъадой, цу тӀара хьадоаккхе саго, къематди даллалца цунна маьл хургболаш да из, яхад. Га дӀайоагӀар. Иззал маьл болаш да га дӀайоагӀар. ХӀана аьлча га дӀайоагӀара нах сутара бе Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха къамаьл даьд. ТӀаккха из санна цо вай хьаийцача, ялат дӀадер, цигахьа кӀезига уйла е мегаш йолаш моттиг я хӀанз адамашта юкъе латташ дола хӀама, мишта да, 5 гектар, 10 гектар, 100 гектар лаьтташ дӀа а лийца, Ӏаьдалгара каьхат хӀама даьккха, аренда оал вай цох. Хьаийца дӀадувш нах ба вай, беций? А цар кхетаде дезаш дола хӀама фуд, дӀа а ца дувш, цар шерашкахьа дӀадетташ. Е кхычарна дӀатела цар уж. Цхьа ший бокъо йоаца хӀама хул цох. ХӀана аьлча, цхьа доазув долаш шахьари юрта хийла из. Цу дӀадер декхар ва из, ше хьаийца лаьтта дизза доал деш, из дӀаде декхар ва из, Дала хоаттаргда цунга. ХӀана аьлча, цу тӀера хьадоалаш долча ялатех цхьайолча хана иттлагӀа дола дакъа, нагахьа цо хий детташ, йоачунца хулаш лаьтта йоле ткъоалагӀа дакъа мара хилац, иззал цу тӀера дакъа мискача наьха хьакъ да, закат дӀадала дезаш ва из. ТӀаккха цо из дӀа ца дер, цо доал ца дер бахьан долаш, цу мискача наьха хьакъ соцаду цо. Хьакъ юхадетташ ва из. Цунах уйла ец дукха наха, Дала хоаттаргдолаш хӀама да из. Бегаш бе йиш йолаш болх бац из. Лаьтта хьаийцадий Ӏа, хьай лаьтта дӀаде кхетам болаш, цу лаьттаца къахьега кхетам болаш вола саго мара лаьтта дӀаэца йиш яц. Ше дӀаийцачул тӀехьагӀа шерашка уллув ца деш, лаьтта дӀа а дувш, цу тӀера шийна Дала хьаьнал баьб цунна из пайда, хьабаьнна бола пайда, шийна битача иттлагӀа дола дакъа мискача наьха хьакъ. Из лаьтта чулоацаденна йолаш йолча юрта бахаш болча наха закат дӀадала деза цо. Масала, кхыча юртара тӀавена лаьтта цо дӀадийна дале а, укх юртара, наьха юртара хьавена, кхыча юрта дӀадийна дале, цо кӀал из лаьтта доазув хоттаденна болаш болча наха, цу юртара мискача наха закат дала деза цо. Тахан ШафиӀий мазхӀаб вай езагӀа йола оагӀув хьаийцача иштта да из. Наькъаш-м хургда цига кхычахьа дала йиш я аьнна, хӀаьта а дизза Даьлах кхера-кхера ший закат дӀадала воале, из болх хьабе беза цун. Наха кӀезига хеташ хӀама долаш, АллахӀагара доккха хӀама да. Доккха долаш да из. Даьла раьза хилва, Муса, тӀаккха хӀанз сом хьоахабаь болаш вай, цхьа хаттар дар, масала, цхьа саго оал, маьждиге яхаш гаьна тӀара е кашамашка яхаш гаьна тӀара сом ба йиш яц аьнна. ХӀанз мишта да цу тӀара сом баар? Маьждиге яле? Маьждиге, е кашамашка дале? Сом хьатӀабаьнна бола сом зехьа боабе аьнна цхьа моттиг яц. Кашамашка баьнна бале, маьждиге баьнна бале. Маьждиге-м цхьаккха баа мегаргбац аьнна моттиг валла, духьале йолаш хӀама дац. Духьале йолаш цхьаккха хӀама хила доагӀаш моттиг яйна яц вайна. Кашамашка цхьа белггала хьадена хӀама йиш яц. Сом ба йиш яц аьнна цхьа моттиг яц, товш. Цхьа белггала хьаена. Бакъда цу кашамашка чу борзаш тӀехье хӀама яр карахьат да аьнна моттигаш я, хьарам да аьнна моттиг яц. Даьла раьза хилва. Вайна ховчох, Аллаху аӀлам. Даьла раьза хилва, баркал. ХӀанз тӀехьара хаттар дар, хӀанз дӀаяхача программе вай хьоахадаьдар, къаьстта из борз цӀенбер, из нийсбер хоттаденна долаш. ХӀанз яхь бусу бешар хетташ, цу борза йихе, борза тӀара цӀи теха, из буц йоагаяр мел харцахьа да аьнна. Цох жоп дале. ТӀаьда буц, тӀаьда, кӀаьда буц борза тӀара дӀаяккхар карахьат да, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча цу баьцо цу веннача сага тасбихь ю аьнна моттигаш яьхкай. ТӀаккха баьцаш тасбихь еш хилча, из тӀаьда буц цига чу тедар, из карахьат да. Карахьат. ТӀаккха цӀи тохар яхар, цӀи тохарах зулам да цига теркалде дезар. Нагахьа цу цӀеро зулам дой, из тоха бокъо яц, хьарамча наькъа тӀа хул из. ХӀана аьлча из цӀи техача дӀа ма йоде цӀи. Цох зулам хьадергда аьнна цхьа кӀеззига мукъагӀа шеко йоле, из дӀаарегге аьнна, из цӀераш етта бокъо йолаш яц. Тахан къаьстта хӀанз из хаттар денна долаш бӀаьсти хьаяларца, дукха зуламаш хьадийнад, саготал из цӀи етташ бола нах бий, да, цӀил тӀарг саги аренга, вай да, цӀи тох цо, тӀаккха цӀи дӀаяьле, наьха беша яле, зе де, зулам ду цо. ЧӀоагӀа харцахьа да из цӀераш етта бокъо яц. Из хьа ший лораеш моттиг нагахьа ханза даддеце, моттиг цӀенъеш бохкаш наха цӀи тохийла цар. Водачо, воагӀачо бокъо йолаш дац. ТӀаккха кашамашка, миччахьа тохе а цӀи, бе йолаш яц из, да, дийна са доаллаш йола хӀамаш лаьттара ара йоал, чу йоал ханаш йий, цу хана царна зе дар, уж йоаяр, из хьарам да сага, бокъо йолаш дац из цу хана. Цхьа белггала из маца фуд-малад хо а ховш саго, специалист аргда-кх вай из, ахьлул-хибра. Цо из болх бе мегаргба, водачо, воагӀачо бе мегаргдолаш дац. Кашамашка, тахан вай мехка вайна ма харра, укх мехкара саг ма вий из хаттар дар. Вай да. Массадола кашамашка тӀаоттаваь, цу кашамашка хьожаш саг ва. ХӀана аьлча цига каш даккхара, моттиг лелаяра, цӀенъяра, лораяра, Даьла духьа из болх дӀатӀаийца лелабеш ба хӀара юрташка нах. Цига белгалбоаха нах малагӀаш ба? Фу де деза, мала де деза, дагавала имамаца, кхычунца хоаттаргдолаш саг ма оттавац цига. Цар болх а болх ба, цӀи тоха езий царна ховргда. Кхыдар царна ховргда. Цун, цхьаькха цхьа хӀама хьоахаде ловргдар сона цунах. Цу кашамашка вай хьоахадаь долаш. Сона хьатӀаденнадар из хаттар, иштта маьждигашка хьоахаду далар из аьнна, наха. Вай байна нах, вай дай, ноаной, йижарий, вежарий, цар фусам я-кх из. Вай тӀехьа тӀадаха дезаш йола, вай хургйола фусам я. Вай лорае езаш фусам я из. Лораяр яхар эггара хьалха Даьлах кхерарца, цигара моттиг Ӏазапах лоравалар да, хӀай. ШоллагӀа, цхьа моттиг ше лораяр декхар да вай, хӀара бусалба сага. Цудухьа уж борзаш дий, хӀанз цхьацца юрташка кашамашка вахар саг суннат ма дий, пӀаьраска дийнахьа веннача сага маӀа нах бахар суннат да, деций, маӀа нах ба цига белгалбаьхараш. ТӀаккха дукха цу байнашта наьха терко ца еш, цига зерате ца болхаш, дукха адам да вай. Дукха адам да. ТӀаккха даим пӀаьраска дийнахьа ухаш болча наха гу уж моттигаш, иштта чӀоагӀа чукхийтта, иштта дӀакъайладаьнна, борз дӀабалар-м из шариӀате дӀашарбалар дикагӀа да. ХӀаьта цхьа къарсал, кхыяр яле, цхьа кӀоргаш яьхе, цхьа, из, чоахане хьаху, цхьа борз кӀорг яьккхе, цхьа хьагучадаьккхача, лахьташ гучадаьха моттигаш я. ТӀаккха кӀезига из моттиг дӀахьулъе. Хьажа ший саг ма вий цига, хьажа везар вий цига. Из моттиге наха хайча, кашамашка каст-каста зерате вахача, байна нах болча, маьл хургбола суннат долча наькъа тӀа ма дий из. АллахӀа товфикъ лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Даьла аьттув боаккхалба вай дикача долча хӀаман тӀа. Даьла раьза хилва, Муса, баркал укхаза хьаварах, хаттарашта тхона жоп даларах АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шун экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп далаш да шоана. Накъа волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.